ສອງ ສາມ ສະບາ ຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ຊື່ແນວໃດເກາະ? ຊື່ນິລິນແມ່ນບໍ່? ນິລິນ ຫຼື ມີລິນ? ເວົ້າເບິ່ງ ເຈົ້າຊື່ແນວໃດເກາະ? ມີລິນ ນາລິນ ນາລິນ. ອັນນັ້ນເດ? ເມສາ ເມສາ ເວົ້າຢູ່ກ້ອງພີ້. ຊື່ແນວໃດ? ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ສະບາຍດີ. ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ? ເມສາ ເມສາກັບນາລິນ. ອັນນີ້ສາວຫົງ. ມື້ນີ້ສາວຫົງຊິໄປດອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຊິຣີວິວງານດອງໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ດົນໆ ຊິໄດ້ໄປເທື່ອໜຶ່ງ ມາສ່ອງເບິ່ງ. ຊວນເພິ່ນໄປນຳກໍບໍ່ໄປພ້ອມ ຊິໄປສວຍໆເນາະ. ຈັກຊິໄປພ້ອມຖ້າໝູ່ຢູ່ເນາະ ຫຼືວ່າຊິຍ່າງໄປເລີຍ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວຫົງຊິເກັບພາບບັນຍາກາດງານດອງຢູ່ຝັ່ງລາວໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ. ບໍ່ໄປນຳບໍ່ດອງ? ໄປກັບແມ່ ໄປກັບແມ່ ແມ່ກໍໄປ. ໄປຈັກໂມງ? ຖາມລາວດູ ໄປຖາມລາວດູ. ສາວກໍຊິໄປ ວັນນີ້ໄປຖາມລາວດູ ລາວຊິໄປຈັກໂມງ? ໄປນະ ຊຸດສະບາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບລຽບໆງ່າຍໆ. ຊິໄປຕອນໃດ? ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ ຖ້າພໍ່ລາວມາ ຖ້າພໍ່ມາ. ເມສາກໍຊິໄປບໍ່? ໄປຊ່ອຍວຽກ ໂອ້ ໄປຊ່ອຍວຽກ. ຮະ? ໄກບໍ່ເຮືອນລາວນະ? ລາວຊິໄປຕອນໃດ? ກໍຊິໄປພ້ອມກັນເຮົານະ. ຊິອອກໄປເລີຍ. ດຽວຖ້າໄປພ້ອມອັນນີ້ກໍໄດ້. ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງໃນຕະຫຼາດນີ້ກໍເກືອບທົ່ວເບິດເນາະ ກໍເລີຍຖ້າກັນ. ເສື້ອກໍເສື້ອແຕ່ງ ຈັກໃສ່ອີ່ຫຍັງໃຫ້. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນກາດເນາະພີ່ນ້ອງ ກາດ ຫຼືວ່າບັດເຊີນນັ້ນເອງເນາະ. ສາວຫົງກໍໄດ້ຄືກັນ. ມື້ນີ້ວັນທີ 23 ແລ້ວເຮົາຊິມາໃສ່ ເອົາເງິນໃສ່ຊອງກັນເນາະ. ກາດຢູ່ລາວເຂົາເຈົ້າຊິມີໃຫ້ເລືອກແບບເນາະ ກໍຫຼາຍແບບຢູ່ ແຕ່ກໍແລ້ວແຕ່ຜູ້ຊິເລືອກ. ໄດ້ຫຍັງເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດທີ່ແບບວ່າໄດ້ບັດເຊີນ ໄດ້ກາດແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ຢາກໄປເນາະ ກໍສາມາດໂອນ ແບບວ່າມີທຸລະ ຫຼືວ່າບໍ່ ບໍ່ສາມາດຊິແບບວ່າໄປໄດ້ເນາະ ກໍມີ QR ເນາະ QR ໂຄດ ສະແກນຈ່າຍໄດ້ເລີຍເນາະ ທັງບາດທັງກີບ. ໃສ່ຊອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະປິດ ມັນກະຊິມີອັນ ບ່ອນອັນນີ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ ແກະຢູ່ນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະ ໃສ່ໄປ ແລ້ວ ລຽບລ້ອຍ. ນີ້ ໄປດອງກັບນາງຕຸ້ຍໆເນາະ. ດ ຽວຊິຣີວິວບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງອອກແຕ່ຕະຫຼາດ. ນີ້ ໄປສາມຄົນ. ບ່ອນຈອດລົດ. ງານດອງຮອດແລ້ວເດີ. ນີ້ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ. ອ້າວ ບາດນີ້ກະຮອດຂັ້ນຕອນເຂົ້າສູ່ການພາກສຽງອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃນອັນທຸກໆຄລິບ ໃນສິ່ງທີ່ແບບວ່າບໍ່ຢາກອັນນັ້ນທີ່ສຸດກໍຄືພາກສຽງນີ້ແຫຼະເນາະ, ແຕ່ກໍຈຳເປັນຈຳໃຈເນາະທຸກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຫົງກໍຊິເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ລີ້ນພັນກັນອີກແລ້ວ. ກໍຄືໄປດອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ມື້ນີ້ກໍໄປດອງ, ອັນນີ້ກໍຄືພາຍໃນງານເນາະ. ແລ້ວເຂົ້າໄປນະ ເຂົາເຈົ້າກໍເປີດເພງພີ່ນ້ອງ, ແລ້ວກໍຈັກບໍ່ຮູ້ຢູ່ວ່າຈະຜິດນຳ ຕິດລິຂະສິດນຳອັນເພງໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ, ແຕ່ກະສາວຫົງກໍໄດ້ລົງໄປກ່ອນໜ້ານີ້ແລ້ວຄລິບນະ, ແຕ່ກໍໄດ້ລົບຄືເກົ່າເນາະ. ແລ້ວມາບັດນີ້ກະຊິມາພາກເອົາ, ກໍຄື ເອົາເປັນວ່າປິດສຽງທັງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຄລິບຈົນຮອດທ້າຍຄລິບເລີຍເນາະ. ກໍເປັນຄວາມທີ່ແບບວ່າ ໂອ້ຍ ເສຍໃຈແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ, ກະຈຳເປັນເນາະ, ຈຳເປັນໄດ້ປິດ ແລ້ວກະຊິໄດ້ພາກເປັນບັນຍາກາດເອົານີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືສາວຫົງກໍຊິຖ່າຍ ໃນບໍລິເວນອັນງານເນາະ, ງານດອງ ກໍຄືເຮືອນເຈົ້າບ່າວ ເຮືອນເຈົ້າບ່າວນັ້ນ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຈົ້າພາບເນາະ, ເປັນນ້າສາວຂອງເພິ່ນເນາະ. ມາເບິ່ງກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ອາຫານການກິນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍຊິມີອົບເປັດເນາະ, ໂຕນີ້ອົບເປັດ. ນີ້ໜ້າຕາກໍຊິເປັນແບບນີ້, ກໍແມງວັນກໍຊິຫຼາຍແດ່ເນາະ, ເພາະວ່າ ຄັນມີງານຢູ່ໃສແມງວັນນີ້ກໍແຂກບໍ່ໄດ້ຮັບເຊີນນີ້ກໍຫຼັ່ງໄຫຼມາເລີຍ ເປັນເລື່ອງປົກກະຕິເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ມີເຂົ້າປຸ້ນນຳເດ້. ອັນນີ້ເຂົ້າປຸ້ນນີ້ກໍຫຼາຍໂລເຕີບ, ເຂົາເຈົ້າກໍເຕີມຕະຫຼອດເນາະ. ເມນູຕໍ່ໄປນີ້ກໍຄືທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຖອກເທ່ໆນີ້ກໍເປັນຍຳເນາະ ພີ່ນ້ອງ, ຍຳເຫັດ. ນີ້ ຕອນນີ້ກຳລັງຕັກເສີບ ເສີບໃຫ້ໂຕເອງເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກໜ້ອຍກໍເອົາໜ້ອຍ, ຜູ້ໃດຢາກຫຼາຍກໍເອົາຫຼາຍເນາະ, ແລ້ວແຕ່ຄວາມສະໝັກໃຈຂອງແຕ່ລະຄົນ. ຕອນນີ້ສາວຫົງກໍຣີວິວ, ອັນນີ້ກໍເປັນຖາດທີສອງຂອງຍຳເນາະ. ຍຳນີ້ຊິມີສອງຖາດເນາະ, ກໍຄືຫຼາຍສຸດເລີຍ. ຄົນກໍມັກກິນເນາະ, ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຊິມັກກິນແບບນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນບ່ອນຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ມີແມ່ຄົວຕຳໃຫ້, ມີແຕ່ຢາກແລ້ວກໍໄປສັ່ງເອົາ ເຂົາເຈົ້າຕຳໃຫ້. ປາແດກກະຕວງໆ, ອັນນີ້ຄືເຕີມຊູລົດ ຊູລົດນະຄະ, ຜົງນົວ. ໃສ່ຫຼາຍກະແຊບຫຼາຍ, ສະເພາະອັນແມ່ຄ້າເພິ່ນຈັ່ງອັນເຕີມຢູ່ຕະຫຼອດເນາະ, ຜົມຫຼົ່ນເບິດນະ. ອັນນີ້ເປັນລາບ ລາບໄກ່ ລາບໄກ່ ຫຼື ລາບໝູນີ້ແຫຼະເນາະ. ແມ່ນາງນາລິນຕັກໃຫ້ເບິ່ງມື້ໜຶ່ງນີ້ ນີ້ກຳລັງຕັກ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນຄາຣາໂອກົງໂອເກຣະເນາະ ຂອງນັກຮ້ອງ. ໂຕນີ້ກໍຖ່າຍລອບໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບໃນງານກໍແບບ ຈັດແບບອົບອຸ່ນ ອົບອຸ່ນເນາະ, ຄົນກໍມາເລື້ອຍໆ, ກໍຖືວ່າເປັນງານໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ, ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍມາບໍ່ພ້ອມກັນ, ເລີ່ມມາຕັ້ງແຕ່ 9 ໂມງ ກໍຈົນຮອດທ່ຽງຮອດບ່າຍພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກໍ ຜູ້ໃດມາແລ້ວກໍມາຕັກເອົາ ບໍລິການໂຕເອງເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ສາວຫົງກໍກຳລັງຊິຕັກ ຊິເອົາຈັກທັບພີ ຊິເອົາຈັກຈອງເນາະ. ເອົາ ໜຶ່ງຈອງ ໜຶ່ງຈອງ ໜຶ່ງທັບພີໄປແລ້ວ ຫຼືບ່ວງ ກໍບ່ວງໃຫຍ່ລະ ສອງບ່ວງໄປແລ້ວ. ສາວຫົງກໍຊິກິນຫຼາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ, ບໍ່ແມ່ນຫຍັງໃດ, ຕັກໄປເທື່ອດຽວ ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ລຸກຫຼາຍເທື່ອເນາະ. ຄັນມັນບໍ່ພໍ ຄັນບໍ່ອີ່ມນີ້ ຖືວ່າຍາກຫຼາຍເຕີບເດ້ເນາະ, ຊິໄປຕັກເອົາລອບສອງກໍຊິອາຍແດ່ແຫຼະ. ກໍຕັກເທື່ອດຽວແລ້ວກໍຕັກຫຼາຍໄປເລີຍເນາະ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ແບບເຫຼືອກໍໃຫ້ຢູ່ໃນຫັ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນບ່ວງ ເປັນຕະກຽບ ໄປເສີບໃຫ້ໂຕເອງບັດນີ້ ໃສ່ຊອງໄປ 100,000 ພີ່ນ້ອງ ກິນໃຫ້ຄຸ້ມມື້ນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນໝໍ້ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ດຽວເບິ່ງເດີ ດຽວຊິເປີດໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ແຕ່ສາວຫົງບໍ່ໄດ້ຊິມຊ້ຳນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້ ເພາະວ່າກິນຍຳນີ້ກະອີ່ມແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຜູ້ໃດຢາກອີ່ຫຍັງກໍໄປຕັກເອົາ ກໍຄືແຂກກະກັນເອງເບິດເລີຍເນາະ ມີແຕ່ຄົນໃນຕະຫຼາດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າມາ ຄົນໃນເມືອງອັນນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເມືອງອັນນີ້ມັນກໍເປັນເມືອງໃນເມືອງແດ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ອັນນີ້ເປັນເຂົ້າເດີ ຫຼັງຈາກເອົາກັບໄປແລ້ວ ແລ້ວໄປເຫັນອັນ ເປັນອົບເປັດອົບໄກ່ຢູ່ໃນໂຕະ ກໍເລີຍກັບມາເອົາເຂົ້າຊະ. ອັນນີ້ເປັນບັກເຂືອເນາະ ບັກເຂືອຂຽວໆ ມ່ວງໆ ນີ້ ຈັກບັກເຂືອອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້. ນີ້ກໍຣີວິວອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ອັນນີ້ແມ່ເຈົ້າບ່າວເນາະ ເສື້ອສີສົ້ມໆ ສີນ້ຳຕານນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນເອື້ອຍເປັນນ້ອງກັນ ແມ່ເຈົ້າບ່າວ. ງານນີ້ກໍຄືຈັດຂຶ້ນຢູ່ບ້ານເຈົ້າບ່າວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍຍ່າງມາເວົ້າກັນ ເອົາເລີຍເດີ ຕາມສະບາຍ ເພິ່ນວ່າ. ສາວຫົງກໍສະບາຍ ສະບາຍຄັກແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາກິນແລ້ວເນາະ ຖ່າຍຕອນກິນແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ຈານເປົ່າ. ສະແດງວ່າເຮົານີ້ກະ ກິນນີ້ກະບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາເນາະ ກໍຖືວ່າກິນເກັ່ງຫຼາຍເຕີບເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດເນາະ ອັນນີ້ຄືຝົນກຳລັງຊິມາແລ້ວນີ້ ນີ້ກຳລັງຊິບອກວ່າຝົນຕົກຈອກແຈກ ຈອກແຈກແຫຼະ. ເຂົາເຈົ້າວ່າຢ່າຕົກເດີ ວ່າກຳລັງອັນນັ້ນເນາະ ຕອນມານະກະມືດໆຄຶ້ມໆ ບັດພໍມາແລ້ວລະກະກຳລັງຕົກສອງເມັດສາມເມັດນີ້ແຫຼະ. ແລະເພິ່ນກະ ເຈົ້າພາບເພິ່ນກະມາຍັບຍ້າຍເນາະ ເຈົ້າຂອງງານເພິ່ນກະມາຍັບຍ້າຍອັນໂຮງອາຫານຂອງເພິ່ນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນຕົກຮຳ. ນີ້ເອົາຍັບເຂົ້າມາໃນເຕັນ. ໃຈເຈົ້າພາບກໍວິວໆແດ່ແຫຼະ ຄັນຝົນມານີ້ກໍໄດ້ ກໍໄຄແຕ່ບໍ່ຕົກເນາະ. ເອົ້າຊື່ໆ ມື້ນີ້ເອົ້າ ເອົ້າແຮງອີ່ຫຼີ. ນີ້ສຳລັບມື້ນີ້ກະກິນແລ້ວ ຮັບປະທານອາຫານແລ້ວເນາະ ກະມາຕູດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຕູດແລ້ວ ແລ້ວກະເມືອ ບັດນີ້ມາຝາກທ້ອງໄວ້ອາຫານເຊົ້າມື້ນີ້ເນາະ ມາປະມານ 10 ໂມງນີ້ແຫຼະ ກິນປະມານ 30 ນາທີ ແລ້ວກະເມືອແລ້ວ. ຖ່າຍຮູບແຊະອີກຈັກບາດສອງບາດກ່ອນກັບເນາະ ພໍໄດ້ພາບວ່າ ເອີ ມາງານດອງເນາະ ເປັນສັນຍະລັກຂອງການທີ່ແບບວ່າມາດອງ. ອະ ຫຼັງຈາກຖ່າຍໃຫ້ຕຸ້ຍດຸຍແລ້ວ ສາວຫົງກໍຊິຖ່າຍເອງ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ຖ່າຍກໍຖ່າຍເປັນວິດີໂອສັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍຍ່າງໂກະເກະໂກະເກະເຂົ້າໄປ ຍິ້ມແຊະແດ່ ຈັ່ງວ່າ ປົກກະຕິເປັນຄົນ ອັນ ອ້າຍຫຼືນ້ອງເກາະ ອ້າຍ ໂອ້ ເພິ່ນເປັນຝາແຝດກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຜູ້ໜຶ່ງເປັນນ້ອງ ຜູ້ນີ້ເປັນອ້າຍເນາະ ຜູ້ອ້າຍເອົາກ່ອນ ໜ້າຄືກັນແຫຼະ ເບິ່ງບໍ່ອອກ ແມ່ນ ອັນດຽວກັນເລີຍ ເອີ ແມ່ນແຫຼະ ງານດອງເພິ່ນກະຈັດແບບອັນ ແບບບຸບເຟເນາະ ຮຽບງ່າຍ ຖືວ່າແບບ ຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ບ່າວສາວເນາະ ເຈົ້າສາວກໍສວຍ ເຈົ້າບ່າວກໍຫຼໍ່ ມີພາຂວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາເປັກກໍມີ ລຸງສາວຫົງເນາະ ໃສ່ເສື້ອນະ ປ້າບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນມີຫຼາຍງານພີ່ນ້ອງ. ປະ ຖ່າຍອີກຢູ່ບໍ່? ພໍບໍ່? ງາມ ງາມ ງາມ. ຮັກກັນຕັ້ງແຕ່ໄວຮຽນ. ຮູບໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປມາຕົກ ເຫັນຮູບ ເຫັນບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ຖ່າຍເອົາຂີ້ດິນ ມາສາວ ສາຍ ຖ່າຍໃຫ້ມາ. ໄດ້ຢູ່ ໄດ້. ຄືບໍ່ໄລ່ກໍຂຶ້ນຕັ້ງເທິງມັນຈະງາມ. ໄປພີ່ນ້ອງ ລາແລ້ວບັດນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ໄວລຸ້ນ ແສບຕາ. ໄປ ເມືອບັດນີ້ກະ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍດຸຍ ລາປ້າລຸງແດ່ ມາລາປ້າລຸງແດ່ ສະບາຍດີແດ່ ສະບ າຍດີ. ເອີ ວ່າແຕ່ບໍ່ຍຸບໆ ນີ້ກຳລັງຊິໄປ. ອີ່ມແລ້ວ ປ່ຽນກັນໄປ ເອີຍເນາະ ໄປໃໝ່ແລ້ວທາງນີ້ ປ່ຽນກັນໄປ ຜູ້ໜຶ່ງໄປຜູ້ໜຶ່ງມາ ຮ້ານຕິດກັນ.